नाक में दम कर दियो इना राजू सेठ ने, इना गोपाल दा ने। उ राजू सेठ दन भर उको दिमाग चलाया करे ने नवा नवा आइडिया सोच्या करे। अने वीडियो सोची ले अने उ गोपाल दा के बुलई ले अने उ गोपाल दा यूं यूं असा बांका मुंडा करी करी ने वीडियो बनावे कि लोगहुण के नेठू आड़ा आड़ा पटकी दे, दांत कड़ई कड़ई। यूट्यूब पे भी उनको तो राजू सेठ 2156, अने इंस्टाग्राम पे भी ने जिली पे ने, कम से कम 17 ऐप पे, 50 ऐप पे है वी। तो जां जाऊं वां राजू सेठ, राजू सेठ। अने मैंने उनका वीडियो शुरू शुरू में नी देख्या, तो म्हारे एक दो ने क्यो कि यार इंदर दा वीडियो तो तम अच्छा बनाओ, तमारा वीडियो की बात अलग है, पर यार वी राजू सेठ ने उना गोपाल दा भी गजब का वीडियो बनावे यार। तो मने क्यो बनाता होगा, नरा बनावे यार। अब अपन ने नरा का देख्या भी सही ना, बहुत अच्छी बात है। अगर अपना कने प्रतिभा है, अपनी भैंस गाय ज्यादा दूध दे तो नपाणु भी चाहिए, ताकि दूसरा का काम आए। अब अगर उनमें प्रतिभा है अने लोगहुण को मनोरंजन करने की, तो करनू भी चाहिए, पर इतना मान को कईं करो यार। म्हारे उना दा ने जीने एक खबर दी नी पहली बार कि यार गोपाल दा न राजू सेठ तो गजब का वीडियो बनाए, तो मने क्यो गजब का कसा बनाए, असा कईं लाल बनाए कि लीला बनाए, कसा गजब का कसा, म्हार से अच्छा कोई बनई सकतो है कईं? तो उनने के नी, नी, उनका तो वीडियो देखी न आदमी उकड़ो उकड़ो पड़ी जाए। तो मने कही यूं कईं करे, कोई का देखी न वीडियो उकड़ो उकड़ो पड़ी जाए? तो मने कि कईं के है, तो के तम देख जो। तो दादा हूँ अई आयो खेते ने, मने कि एकलास में रांगा जद देखांगा यार, नी तो लोगहुण वीडियो अपना देखते देखेगा तो यूं कहेगा इंदर दा भी गोपाल दा का वीडियो देखे, इंदर दा भी राजू सेठ का वीडियो देखे, चलो अपन भी देखां। ने तमने सुनी होगी यार वा बात कि महिला होण के भूखो रहणो मंजूर है, पर अपना पति के दूसरा का साथ में नी देखी सकती वी। हाँ, सपना में भी। तो असो ज हमारो भी थोड़ो भीतरे भीतरे को ज्ञान रे, असो मने मन, अपना मई की बात है, ऐसी कोई। तो आयो खेते ने मने कि कैसा वीडियो बनाए यार, ने देख्या तो एक वीडियो देख्यो, दो देख्या, तीन देख्या, सही में यार वीडियो तो अच्छा बनाए, पर वो दा झूठ बोली रह्यो थो। उनका वीडियो देखी न हूँ आड़ो पड़ी गयो, पर उकड़ो तो नहीं पड़े यार, ने आड़ा पड़ी जावां अपन दांत काढ़ी काढ़ी न, यां तक सही है। तो मित्र हुण, म्हारा वीडियो जो देखने वाला है, पेली बात तो अपने और कोई का देखना ज नहीं। हाँ, म्हारा ज म्हारा देखो खाली। अन अगर कदी मन होय तो इनका भी देखी लेनो, अच्छा वीडियो बनाए। और राजू सेठ 2156 ने, वो गोपाल दा बांका तिरछा मुंडा करे ने, दूसरा भी बहुत सारा भैया ना वीडियो बनाए है, तो सबका वीडियो देखो, सबके थोड़ो थोड़ो। असो थोड़ी के कोई पंगत में अपना बेजी बैठा है कि अपनी लाड़ी बैठी है तो खाली वो धामू लेन जावां, गुलाब जाम्बू को न उके ज उके मेलां, एक के ज एक के मेलां। असो पंगती भेद नहीं होनो चाहिए। सबका वीडियो देखो न, सबको मनोरंजन करो, अने सबके आगे बढ़ने का लिए प्रेरित करो। उनका वीडियो ना के लाइक भी करो न, शेयर भी करो न, म्हारा के भी, हाँ, म्हारा के पहला। हाँ, तो और हूँ तो या भी बतई दूँ हूँ तमारे सही बात कि वी कोई दिन राजू सेठ ने वो गोपाल दा आएगा नी तो उनकी मोटरसाइकिल की हवा निकाल दूंगा हूँ, क्योंकि म्हारे बहुत रीस है उनका ऊपर। जां जाऊं वां, म्हार से ज पूछे वे। क्यों गोपाल दा भी बहुत अच्छा वीडियो बनाए यार, कहाँ धार आड़ी का है नी वी? तो दादा वी धार कने रतवा गांव है, रतवा, वां का है दोई। हाँ, वां चली जाओ, नी तो कि हूँ तमारा हाथ पकड़ीन वां मेले हूँ उना दा कने, गोपाल दा कने। अब इससे ज्यादा हजू कईं कूं, म्हार से ज पूछे वी कि क्यों गोपाल दा भी बहुत अच्छा वीडियो बनाए यार। गोपाल दा कने, कहाँ गोपाल दा से मिलनू हो तो कहाँ मिलेगो? नरा म्हारे के गोपाल दा का नंबर दी दो, तो गोपाल दा का नंबर म्हां कने ज है नी दादा। वे कदा का वहाँ फेटरा फेटरी में जाए न वहाँ मोबाइल धर ले ने, आजकल उनको सितारो बुलंदी पे चली रह्यो, तो वे उनके लाड़ी का फोन नहीं उठाए, तो अपना दोई का कदे उठई लेगा वे? मैंने सुनी असी कि भाभी कई रही थी कि जैसे स्टार बनी गया वे, तो भाभी का फोन नहीं उठाए। तो तमारा न म्हारा तो खैर ठीक है, बहुत व्यस्ततम आदमी है वे। फैक्ट्री में अपनो कार्यक्रम भी करे, खेती बाड़ी भी करे, रिश्तेदारी में आनू जानू भी करे, ने ये वीडियो बनाना सेज नहीं है हो, आपको मनोरंजन करनो सेज नहीं है हो, जिका साथे सात फेरा फेरीन तम लाया ने लाखों रुपया उड़ाया, जद जैन भाभी साहब आया, उनसे ज मनोरंजन नहीं होए तमारो ने हम करी रहा है, तो फिर सोचो कि कितनी माथा फोड़ी होती होगी यार, कितनी माथा फोड़ी से हम सब सोचा साची करी ने ई सिचुएशन ना बनई ने तमारे गुदगुलिया पाड़ता होगा। वीडियो कैसो लग्यो कमेंट करीने जरूर बताओ। आपको सबको धन्यवाद, साधुवाद, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। म्हारा वीडियो का लिए यूट्यूब पे इंदर पटेल की वीडियो ने अपने इंस्टाग्राम पे भी इंदर पटेल है, अन भी अपना दादा ना को राजू सेठ 2156 उनको मामलो भी अच्छो टनाटन चली रह्यो है आजकल। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।